ओ सरदार जी, ये गऊं लागणा चालू करो नी। अरे भैया, मशीन में थोड़ी खराबी हो गई है, 10 मिनट रुको, चालू होता है जी। वाह, झट करो, मारे मोड़ू वई रू है। ए भाई, साइड हो जा, पापड़ बन जाएगा, चालू हो गया तो। बाजू हट। ओ बद्रीदा, आइयो, आइयो, चालू हो गया तो पापड़ बन जाएगा। हो, हो। भाई, क्या हार्वेस्टर के पास पहली बार आया है क्या? पता नहीं, हार्वेस्टर गलती से चालू हो जाए तो पापड़ बन जाता अभी। कई कई रहा, करे? अरे, ये कई रहा के बाजू होई जाओ। पहली बार आया के हार्वेस्टर देखवा ने? अरे कोनी कोनी, मैं तो नरी बार देखी है हार्वेस्टर। कई है ना, हार्वेस्टर मुई लावा री होसी रो तो हैल के, पर वो थोड़ीक पया री प्रॉब्लम आई गई ती नी लावा री। अरे तो लाते ना, हमारा धंधा चौपट करने पे बैठे हो, वो कट। करे, कई कई रहा? वे न्यू कई रहा के पया है कई कोनी, खाली फाकवा रू कई दो अणा ने तो। अणा न मजा रा ते देख ले, ई गऊं केरे काटी रहा, थन मालूम है नी? मारू खेत है, मारे वजह ती ई न्या काटी रहा गऊं, नी तो नी अणा न वाड़ दूं एक लात री दईने। अरे, अरे मालिक, गलती हो गई मालिक, माफ कर दो। हाँ, इतर। ये मशीन के लेवण बंद पड़ी, चालू करो झट। मारे मोड़ू वई रू, घरे दांडिया खोटी वई रहा, पया दई रहा ट्रालिया पेन। अरे मालिक, बस अभी 10 मिनट में गई है, रोटर खराब हो गया, रोटर सही करके देते हैं बस। हाँ, झट करो। मालिक, हुकले करके खिलाएगा गाय को, कुक देगा। करे, कई कई रहा? डंडा मते हुकलू करोगा के ना खापा रू, के हगलाओगा? हुकलू करांगा, हुकलू। मालिक, हमारी मशीन है हुकले करने की, क्या आपको चाहिए तो चाहिए मेरे? अरे, ई कई रहा के अणारे मशीन है, थाने हुकलू करनू है तो बात करी लीजो अणा ती। नी, नी, मारे गाम में है मशीन, आपणेज है, टेंशन नी लेणी आपणे। अजी कोई बात नहीं, मैंने तो ऐसे ही पूछ लिया कि अभी हो तो हमसे बोल दो। मालिक, ट्रैक्टर आपका से? हाँ, हाँ, मारूज है। वो तो पुराना हो गया, नया ले लो। पया कोनी नयो लावा ते। 7 लाख रुपया गणना पड़े वहाँ। थे दई रहा कई? मालिक, आप तो अभी हार्वेस्टर लाने की बात कर रहे थे। कई कई रहा ई? था तो अबार हार्वेस्टर लावा री कई रहा था ने, लंबी लंबी फेंकी रहा था ने। ई कई रहा ट्रैक्टर लावा री औकात तो कोनी ने। ए, अरे बद्रीदा इतर ई कई रहा, मु थोड़ी कई रो कई। मालम है, तू एक री दो लगाड़ रो है, मने भी आवे थोड़ी बहुत तो। क्यों भैया, सुकला करा के क्या जलाओगे? कहाँ पे क्या रोटर वोटर कराओगे? अरे रोटर वेटर करावांगा आपणे तो, खातर वे, हगलावा ते कई फायदो, और जमीन बंजर पड़ री, रोटर वेटर करावांगा। अच्छा, अच्छा। कितने बीघा का गऊं काटे आपने? अरे, 2 वीगा रा हार्वेस्टर ती कटड़ाना है, अबार के पाणी आवा हरकू वई रू नी। अणी ती मैं कीधु के हार्वेस्टर ती कटड़े लो, नी ती भी उदड़ा देवा राज था। क्यों? अरे, हार्वेस्टर में वकेरो घणो वे यार। ए मालिक, ये तो अफवाह है, नहीं होता है वकेरा। इससे वो तो उदड़ा लेते हैं, वो भी बहुत वकेरा करते हैं। ओ, थे तो थानी वाता करो। मलक वकेरो वे, पासी अणी हुकला म देखो नी, वे हुकलू करे वण टेम पे कतरा, 2 एक विगारा में ती 35-40 किलो गऊं निकले। ओ मालिक, ये तो निकलता ही है। इतनी बड़ी मशीन आपको डायरेक्ट गेहूं खाने के लिए दे रही है, तो ये तो होगा ही। ओ, क्या खावा? कुइया तो अतरी वे अणा म ने, नाम कुइया ज रेवे। पोर कटड़ेल दा मैं इतर हार्वेस्टर ती। तो घरे बंगरा आगे लाक्या। तो मन लागी रू के नी 1 महीना खाण में तो नाम कीड़ा हलबल होई गया। सही में? जैसे कि मु झूठ बोलूं? अरे मालिक, ये तो अफवाह है, वो तो गीले होंगे गेहूं। कई अल्ला, सपा हुका हटता। अणती मैं तो कीधु दाणकी ती कटड़ाओ आपड़े। पर वो दाणकी में तो महंगा पड़ता है ना। अरे महंगू पड़े तो पड़े, थे 800 रुपया वीगो ले रहो। अबे डीजल का तो निकालना पड़ता है यार मालिक। ओ सब निकाल लो, थे तो घणा पया कमाई रहो। नी तो आई के लेवन आता सलाड़ा हार्वेस्टर रा, थाने बैठा कान सलाड़ता। मालिक, हमारे उधर घर घर हार्वेस्टर है। इतनी हार्वेस्टर है, बाहर जगह, घर के आंगने सही से निकलने की जगह नहीं होती। ओ, अतरा कतरा का अमीर हो था भाई। हगरा तो गऊं वाव ने, गऊं क्या ई 2000 ती वत्ता न वक्के ने। ओ, पूछो नी यार, कतरी सेवर में चालू होई रहे रोटर? अरे मालिक, बस 5 मिनट। का ये कोठी कतरा कुंटल री ले या? मालिक, 14-15 के आसपास की होती है। अच्छा, 14-15। अणी हिसाब ती मारे 2 विगारा 30 कुंटल। हाउ औसत आई यार, हैल के नी? अरे, गेहूं की औसत तो अच्छी आती है, बस सस्ते बिकते हैं। हाँ, गेहूं की औसत तो हाउज आवे। नी, पर मारे मगरे काटीन भेरा कर्या तो वही कम आई यार, 10 रीज आई यार वही। अरे मालिक, जमीन जमीन का फर्क होता है। ये जमीन अच्छी है आपकी, बढ़िया ब्लैक मिट्टी है इधर। करे, ब्लैक मतलब कई वे? ब्लैक मतलब कई मालम यार, मु अतरो भणो तको कोनी। अणा तीस पूछो, कई ब्लैक मतलब कई वे? अरे कारी मट्टी कारी। हाँ, कारी गार तो नरी है ही। अणतीस तो हाउ वे सोयाबीन ने सब। ला रोटर घुमाओ यार ते झट। मालिक, बस 2 मिनट।